Donc un grand feu, un grand feu, g At Dwala, village Taqrart, il menace le village Taqrart. Yettayer daxel taddart. Ddaw Tewrirt Meɛṭub, Tewrirt Musa Waɛmer, seddaw un village, il s'appelle Taqrart, Tizi n Tlaxt. Donc les feux menacent le village. Un grand feu. Immaîtrisable, donc les citoyens, irkelli, wigi yesɛan les moyens, les citernes, wigi izemren akk ad d-ruḥen ar dagi ad évacuer ṣṣḥab Taqrart, ma ulac uɣilif, wigi yettwalin live, akka partager. Ma ulac uɣilif, un grand feu, un grand feu, di Taqrart, village Taqrart, deg At Dwala. Atan ad tettwalim times. Win izemren akk ad d-iruḥ ar dagi, ar village Taqrart, ad évacuer lɣaci, ad d-yawi les moyens, s wacu ara iɛawen ad d-iruḥ. Donc un grand feu menace Taqrart, village Taqrart, Tizi n Tlaxt, ddaw Tewrirt Musa, g At Dwala. Partagit, partagit live-agi, lɣaci ad t-ttwalin irkelli, ad d-asen ar dagi, ar At Dwala, ar Taqrart ad ɛawnen. Ayaw, afus deg ufus, ayaw, ayaw, ay arrac-nneɣ. Ayaw, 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 ad n-évacuer, ad n-évacuer ṣṣḥab Taqrart. Win yesɛan les moyens, les citernes, aman surtout. Ad d-iruḥ lɣaci s lqewwa. Donc atan tuli mimi ar taddart uksawen. Donc les citoyens, les citoyens n Taqrart, ncallah ad rwin uqbel ad taweḍ s ixxamen. Win izemren ad d-yawi les véhicules ad évacuer, ad d-ruḥen ad évacuer. Donc temmina si ẓriɣ. Awan-nni d asawen, nezmer ad nseqsi dagi. Donc mačči ḥaǧa nseqsi, yella waḍu, yekkem-yas waḍu. Donc s'il vous plaît, partagez, partagez live. Partagez live, ad tsayer Tewrirt, ad truḥ ar tidi s Tewrirt. Un grand incendie. Ay, s ḍewwer rapide, ḍewwer. Un grand incendie, un grand incendie menace Taqrart akked Tewrirt Musa Waɛmer. Max, max de partage. Win izemren ad d-iruḥ ar dagi ar Tewrirt s les véhicules ad évacuer les villageois-agi, les citoyens, wiyaḍ yesɛan les moyens ad ruḥen ad d-awin. Ad d-awin les moyens. Tagragra ad kitin akk ixxamen, mačči arma tewweḍ, parce que la vitesse-agi la ṭaḥ n waḍu, la vitesse-agi mačči ḥaǧa testehzi. Les villages voisins, les régions voisines. G At Meḥmud, g At Dwala, tmenacer le village Taqrart, ahan tewweḍ s ixxamen. Donc tura tuli-d ar Tewrirt. Village Tawrirt, ad t-iḥuk, Tizi Hibel, Tagmut Ɛzuz. Donc At Meḥmud akk menacés, les citoyens, ma ulac uɣilif mačči arma tewweḍ tmes ɣer-wen, ad t-iḥus la vitesse incroyable. Donc kitit akk ixxamen, kitit akk ixxamen-nwen. Wigad akk izemren ad d-ruḥen ar dagi s At Meḥmud. Ad évacuer lɣaci, ad d-ruḥen, wigi yesɛan les citernes, ad d-awin aman, ad d-ruḥen ad d-awin aman. Sinon, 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 wiyaḍ, wiyaḍ ad kitin. Tagmut Ɛzuz, Tizi Hibel, Agni Ɛrus, Tagragra, Tawrirt, Taqrart, kitit akk ixxamen, parce que mačči d times seg wayga, ad s-tiniḍ arma tewweḍ-d. Ad t-iḥu une vitesse incroyable. Donc voilà, tagi akkin d Taqrart, ahan tewweḍ s ixxamen. Ahan tḍewwer-d sufella, ahan tḍewwer-aneɣ-d sufella, atan tewweḍ. Atan nnig Tewrirt, gar Tewrirt akked sṭad Tagmut Ɛzuz. Aya les jeunes, aya ca iqelleɛ, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Voilà, donc Taqrart-nwen, wigad akk izemren ad d-ruḥen ar dagi s At Meḥmud. Ad évacuer lɣaci, ad d-ruḥen, wigi yesɛan les citernes, ad d-awin aman, ad d-ruḥen ad d-awin aman. Sinon, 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 wiyaḍ, wiyaḍ ad kitin. Tagmut Ɛzuz, Tizi Hibel, Agni Ɛrus, Tagragra.